Rakesh Babu, Ador Babu, Ador Babu. Okay, okay. Start. Ai, bhante, bhante ecche de, oh. Damodar, damodar. Tui panjo sen da, me, ma, to, mui nani, to. Shuru guri paribi. Rakesh Babu, Ador Babu, Ador Babu. Okay, okay. Start. Okay, stay there. Okay. So, start. Okay. Okay, go on. Move on there. Okay. So, start. Okay. Then, I'm gonna go. Juju diba, diba. Okay. Juju diba, diba. Kaya light jala de, se biji age. Okay, okay, all the kids go inside there. We still have some Dhamma program. This is only for the adults, okay? Ai, bhante, bhante ecche de, oh. Damodar, damodar. Tui panjo sen da, me, ma, to, mui nani, to. Shuru guri paribi. Tara to dam muskil oi. Muskil oi na ba tara ri dam. Suru goro, bhante, suru goro. Na, bhante, suru goro, 7ta suru goro. Apante re dame do, bhante, tumi. Dame do, dame do. Mui ole video record gorong guri de. Oh. Ekka honna. Ai, motha lo bhante bo. Da. Accha, pitha bor to kali hoi. O, ese to lok na korte, ota 5 din. O, dhoro to palen nei. Hya? 5 din. Sodhormopran upasok upasika mondoli, Bego prothome ei dhormo desona arombo guribar agendi ami bekkune milinei Tothagoto Somyok Sombuddhor uddesyo gurinei, jeinot jabotiyo daniyo bostu, bishes guri phul, batti, pani, ja hissu iye goccho tumi, giran potti ja hissu iye goccho, pujo goccho, igun ami bondona akare, bondona sohokare, ekotro hoi bondona guribong. Tar poredi ami ei bidu onusthanan ami je ayojon gocchi, ei hongor dayok dayika ar bekkun upasok upasika uni egottor noi ami iye guribong, te prothome, bego prothome, Tothagoto Somyok Sombuddhor uddesyo gurinei, jibe namadanno, batti, phul, tul, ja hissu dani drobyo ami egottor gocchi. Ini Tothagoto Somyok Sombuddhor uddesyo gurinei dan guri, ami ei danor phole, ei punnyor phole jate bekkune ei iho logot, porologot suk santi bhog guri paron para ebong iho logot ei dhormor practice gurinei, dhormo acharon gurinei, jate ami Bhogoban Buddho je pottan degi, je aloan degi, se potor aloni adinei ei songsar dugottun mukti lab gurinei, bimukti lab gurinei, nirban lab guri pari para, se kamona prarthona gurinei, ami bekkun egottor onei, Tothagoto Somyok Sombuddhor uddesyo gurinei, ei phul tul batti o jabotiyo dano drobbyo ni, puja drobbyo ni, puja guri ek songe milinei, sadhubad dibe. Mono mono hoy. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjā sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjali anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ sabbaññutaṃ satthā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā ahampi te sāmi bodhirājā namatthu te. Ghanasārappadittena dīpena tamadhaṃsinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi. Gandhasambhārayuttena dhūpenāhaṃ sugandhinā pūjaye pūjanīyaṃ taṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ nena puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā idaṃ me kāyo nāsabhāvaṃ. Adhivāsetu no bhante pānīyaṃ parikappitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kappaṃ pasannamadhuraṃ subhaṃ pānīyametaṃ bhagavā tumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante gilānapaccayaṃ imaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ anukampaṃ upādāya tumuttamaṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu sabbadukkhā pamuñcatu. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me pañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha supaṭipanna anuttara. Sādhu, sādhu. Shroddhaban upasok upasikagon, shri ponchoshil grohon guribatte tin polla namo tassa hoi. Namo tassa, tin polla namo. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na vaṇṇarūpena naro sujāno, na vissase ittaradassanena. Susaññatānañhi vyañjanena, asaññatā lokamimaṃ caranti. Sodhormopran dayika, upasok, upasikagon. Icche ei ama hiyoganot Brindabanot ei dhoronor gurinei ei punno ayojonan gora oide, bishes gurinei ei 3 mas bepi je bhante uni bhikkhu songho borsabas gyapon goron. Ei bidire kichu punno onusthan ayojon guribatte prothome se je ekkan iye oye, monot je ekkan udi jeye guri, ba se kolpona, se idea je ecche. Senotte mui ama upasika Nagori Chakmare otyonto dhonnobad, kritoggota sohore punno dan gorong. Bishes guri teyo monot tuli di. Te onno bojor guri onno bhante, baire bhante, Burmese bhante, onno bhante ani ami age hoyek bojor agedi corona obar agedi gocche. Te iyen olode hotte bhante, accha, 3 mas do gelo goi ene mane, kichu program nei, hissu nei, ekkana ami dhormo ayojon guri na. Bairettun no lagibo, ama bidire, ama bidirettun, ama bhantettun, ama hiyoga bhantettun i gurinei, ami onusthan gurile, enjoy guri, pije gocche, te mui ta dol dol. Te se onujai ecche ei onusthanan. Iye arombo gocche de, dhormo desona, iye onusthan ayojon gora oye. Bishes guri senotte ama upasika Nagori Chakmare punno dan guribong ami tare. Te dhormo desona sunana ar dhormo hoda hona duan punyor bepar de. Bhogoban Buddho hoide, "Sabbadānaṃ dhammadānaṃ jināti." Mo pokkottun punyo or, mo pokkottun, mo torobottun punyo or, ar toma pokkottun punyo obo. Hitte dhormo desona bolte oyon onno onno aje baje hoda noi. Manuchunor jibon japon, manuchunor chinta dhara sothik guribatte, thik guri porichalona guribatte dhormo hoda hojai de. Etollai ei je dhormo hoda hona bolte bana bana sorgo norgor hoda, nirbanor hoda sen noi. Grihi hijebe iholok porlogotte tomar iye age. Ekkan daitto, mohoniyo daitto age. Ei jibonano gome guri hadibatte ebong porlok je aro je jibon age, amar punorjonmo age, ini gome guri hadibatte Bhogoban Buddho hi hoiye, hi desona hoiye, siyen ami janibatte amar nitanto dorkar. Je mone hoi tallai dui pokkottun punyo. Te bishes guri ei dhormo hoda sunile, dhormo hoda sunile otte assutaṃ suṇāti, pachan anisongso. Pachan upokar oi bole de, Bhogoban Buddho sutro hoide, dhormo hoda sunile, dhormo bolte bana bhante desona hoibar sen noi. Tumi jodi sutro poro de oi, boi poro de oi, dhormo boi poro de oi, sekke tomar je punyo oi. Anisongso pachan iye oi, Bhogoban Buddho prothomanotte assutaṃ suṇāti. Tar mane no sunne jinis, je suna jai, suni pore. Tumi dhoro ei life-ot, ei jibonot ebo porjonto no sunne dhormo desona tumi suni paro. Te sara assutaṃ suṇāti se anisongso prothomanotte. Te sutaṃ pariyodāpeti, second karonotte, second upokaronotte, second result-anotte, sunne hoda aro tumi suni pariba, sen aro tomar renew obo, sen poripokko obo, sen shining obo, polish obo. Te ditiyo ante, te 3 nombor ante kaṅkhaṃ vitarati. Tomar jodi dhormo bepare othoba Buddhor jibonir bepare, onyanno bepare jodi tomar kichu iye thaide oi, sondeho thaide oi, janibar iccha thaide oi, te se sondehani hadi jai de dhormo hoda sunile. Te 3 nombor, 4 nombor olotte diṭṭhiṃ ujuṃ karoti, mane amar onek kichu dristi thai, amar kusanskar thai, biswas thai, amar biswasani bhul biswas oi pare, amar onek kichu dharona, ei je dhormo niti, dhormo ei je jug jug dhori ami guri ejir, nana kichu bhante gotton, nana kichu dayok dayi gotton, iba onek kichu mix up oi pare de, mane dhormo name onno dhormo dokke guri thegi jinis oinot ei pare ama ontorot. Didibare sini Buddho desona oyon noi. Buddho desonar motte sini mithya dristi oiyo pare. Te etallai se dhormo hoda sunile, dhormo boi porile hi oi? Ei se dristiyan ama mithya dristi thele, bhul dristi thele se dristibhongini change oi, mane correction oi, dol oi, sen suddho porisuddho oi. Te 5 nombor otte cittamassa pasīdati. Je manuccho dhormo hoda sunibo othoba dhormo boi poribo, dhormoan practice goribo, tar chittobo prasadito oi. Prasadito bolte huji oi, monorom oi, dol oi, sroddha bhorito oi. Ei iyan otte pachan anisongso. Te icche mui ikko tomare emon ikko sutro bo dim, mone hoi tumi agendi no suno mone hoi, mui mone hoi agendi ei sutro bo tomar hanot no pore. Ei sutro bo mui loi motte amar Tripitokor ikko nikai agede. Prothome otte do Tripitokor tinno pitok age. Tinno pitokor moddhe sutro pitokottun. Sutro pitokor moddhe ekkan sat paccho nikai agon, paccho nikai moddhe Sangyukta nikai ekko age. Sangyukta nikayottun ar biyo. Sangyukta nikayottun ei Kosala Sangyutta nang ekko age. Ei se Kosala Sangyutta nikayottun ei sutro bo moddhe, bishes guri otte bebar karon otte ei sutro bo hoi ekkan je iyendi khub nitanto mane hi hoi janana dorkar age. Manuj ekko sinibatte ole, manuj ekko bujibatte ole, to ami je sikro ekkan iye guri, manuj ekko bepare, sil dusil ninei, gom bojong ninei, pap punyo ninei, ami je hotat guri ekkan decision loi. Ei je bepare ei sutro. Icche buji mui jodi explain guri di janong gome dale, tumi buji pariba mone hoi de. Te ekka lai mui mone hoi time ano amar kichu iba guribo. Mui mone hoi 8ta bidire sat guri dibar sen sutro bo iye guri di tai. Te ei sutro bo arambo guri di otte, Bhogoban Buddho jokke naki Purbaramot roye, Sravasti Purbaram, Purbaram sunno, Purbaram hi hon otte, amar Visakha mo upasika, to Visakha upasika, tar birat koti koti tenga iye horoj gurinei je hi hon banei di, tar chena je story mane jano, bola hi hon je tar je ekkan biret gojna tinete chain, sorno aboron, siyen je hi hon pele ecche, siyen bole emon bhabe lobar moto hono jonor iye nei, khomota nei aide, tar satok samba dam, samba dami, samba precious ekkan tar iye aro jewelry aro. Te siyen hi hon pele ecche, pele nei, goro dine saide iye nei. Ta iyan nei, ta dasi bore padeye. Dasi bore padeye, saide Anando bhante siyen pele pack guri de thodi. Te siyen jokke dasibo hi hon hijeni, te satte Visakha bhabette, iyan do hi hon pele ecchong. Te je hen hen ni pagor. Mane iyan aro mui grohon gurile mui hen hen ni pagor. No obo, mui hi, iyan oi dan guri dim. Ei chenan dan guri didai je somosto tenga pem sen do tan iye guri dim mui. Tenga iye piyong bade dim ai. Siyan biji bajai. Te sadi ekkan announce di, mane hi hoide announcement ekkan di di, ei je chenan bijibo, biji bajai, jidukko tenga pai sigun doi, te kisu iye guribo, gom ham guribo. Te hono jon mane Sravasti nogorot gele no elak senni dhoni manuj, je manuccho tar chenan hini paribo. Te hi gocche de, jokke sen de ton hini pariba, te nije hini ni, te nije hinini se tenga undoi, ui muro mile hotte se Purbaram hi hon bani dide, di tala, tin tala sani iban, hoi tala iye. Ei je Bhogoban Buddho jokke naki te Srabostitta do, je tobo naragotte do, ar Purbaram atte do, je naki bisar gocche. Te ek somoy hi oye, Bhogoban Buddho se Purbaramot thenite elode lokkene Bille Madanot, Bille Madanot dhyan sadhana guri, dhyanot buji na, buji na jai, Bille Madan dhyanot to buji, se nade phola somapatti de, phola somapatti to udon, mane gobhir dhyanot obosthan to de, Bille Madan, bairendi baranandi Bhogoban Buddho ader. Ei se mane buji loi ai. Te se somoy uju uju Kosola jai lung neki. Tumi Kosola da somporke mane, sunno mane, Kosola da somporke mane, ami agendi hoda hoye, Kosola da te Bhogoban Buddhor prai ek boyesi. Te jokke naki prothom dega oye, Kosropo raja Bhogoban Buddho sekke, Kosropo rajar biret sonde ekkan jati. Te Bhogoban Buddho se somoyot tar sanga 35 bojor puri jeyegoi, Buddhotto lab guri arai. Bhogoban Buddhor kirti, jos, prosongsa ei puro sori jagoi, iyen guri mane sugondo jai niri sore, senor sugondo jai niri sore, sen niri sore jagoi. Te mui se hoda ekkana hodong, tara prothomotto henjo arambo iye peyon. Te jokke naki lagot peyon, lagot peye Bhogoban Buddho, Kosropo raja prothombaror moto te bicche jai. Eto young boyosot, eto olpo boyosot, hene Buddho, te hene dabi gore je te somyak sompodi gyan lab guribo bilinei. Eto olpo boyosi, tattun bej do onnanno tirthok agon, tattun bej do onnanno sonnasi agon, buro buro, onek boyosi, icche dosok dhurini, 30-40 bojor, 50-60 bojor dhurini, othoba ballo hal hoite tara dhyan sadhona gotton, tara do dabi no gotton somyak sompodi gyanan, ar te hene dabi gore. Te sen proshno Bhogoban Buddho pujor, iye Bhogoban Buddho pujor gotte. Accha, sunno na, tui bole hi somyak sompodi gyan lab, tui lab gocchoi, tui bole hintu Buddho. Te mui sen hena bicche jem. Mui hena bicche jem sen, mane hena bicche jeba. Tui hena gori sen iye reply dibi. Te Bhogoban Buddho hotte, obossoi, Maharaj, je manuchchore somyak sompodi gyan lab gocche, iye, hoi paron manuchchune, mui olode se manuchor ekjon. Mane, mui upojukto ekko manuj. Kenona, te Bhogoban Buddho senotte hoide de, Maharaj, sigon bilinei jinissani, seran jinis obohelito gora no jai. Sigon gurinei ebo young, ebo sigon, obohela gurile senot kisu somossa, senot kisu knowledge-or bepar sebar age, ebong durghotona ghoti pare. Ei senot Bhogoban Buddho desona gocche de Kosol rajare. Prothomotto hotte tumi jokke ei sappore, bisogor sappore, mane hub bisakto sappore tumi jodi sigon gurinei tumi ignore gorode oi, sigon gurinei, hintu se sigon sappo huduleyo bisakto bij, sabor bij jai de saide. Ikko sappore ignore guriba sigon gurinei. Ditiyo hotte agunan. Agunan sigon, igun do hobor tumi California-t bekkune agon. Ei je agunani bisas guri summer-ot. Hintu je ekor theke ekor je puri jai oi. Se biret to arambo noi, sigontun arambo oi de, sigon jinistun. Te sigon jodi agunan tumi ignore no goccho, te agunan tumi obohela no goccho sigon biret. Ditiyo. Tritiyo karon hotte ekko rajputro. Rajputro ekko sigon biret tare jodi obohela gorode, opoman gorode, te jokke power-ot ebo, raj singhasonot bojibo, sekke tomare te dongso guri pare. Etala sani guri. Ta ar ekko hotte, last-e hotte, ei sramon, ta novice monk, bhantebo sigon oi pare, kintu te orhot oi pare, te margo phol labi oi pare de. Ei seran jini tui ekka obohelito gori sani hone oi, ekka ba side-e Bhogoban Buddho gyan, ei Siddhartho young boy soda gyan, sittun tui tar proti sroddha esi goi. Ebong se hoite te Bhogoban Buddho to sob prai dino bek bola dega sona gotto. Dega sona guribar jadon. Te Bhogoban Buddho jodi Sravasti Jetobone agon, te do te sekke sidu jadon. Iye jodi thedo, Purbaramot jodi thedo, Visakha Banide Purbaramot thele, te Purbaramot jede Bhogoban Buddho nana bepare, rajnitik bepare, life, jibon japon bepare, manjo bepare, nana kisu bepare Bhogoban Buddho discuss gotto goi, iye gotto goi. Te isigun, ei se sutro, Bhogoban Buddho je somosto discuss gocche se sutro, Kosala Samyutta name senot collection gocchon, porade bhante guri de. Kintu emon ekkan, iye, ek dhoronor Kosol rajar durbhagyo hotte, Bhogoban Buddho eto sommukhin oye, eto dega gocche, eto dhormo hoda suni gocche, kintu tar practical life-ot eto iye no gore de. Te tar ontim life-ano te muri jede hub ek dhoronor kosto gurinei ta soinno samonto, Birudot tare betray guri berai, tare pele jai, te ek dhoronor adha podot mara jeyegoi, te sani gocche de. Te hicche jai hok, se alada bepar bo je sutro hodimni, ese Kosol raja jokke naki Bhogoban Buddhobo ecche, Bhogoban Buddho discuss gorelli, ese bepare hi alochona oye, ese sutro. Sibe hoide Sotto Jotilo Sutro de, sat prokar ei sonnasi bepare, satto sonnasi bepare. Iyenot hotte Bhogoban Buddho jokke, iye, Bhogoban Buddho se Purbaramot barandar jokke baire iye jokke boji age, Kosol raja Bhogoban Buddho duine bondona guri rai, iye ek side-ot boji, boji bade Bhogoban Buddhor alap alochona gotte solat. Se hi hono samne ekkan pot je, rasta je, ai. Se rasta di satto, iye, jatila honde, ai. Jatila bolte, Buddho amologot nana kisu dhormiyo group elo. Te jatila honde tara ek group. Jatila sonnasi group ai. Sonnasi group bolte jatila satto jatila jon jiyon. Satto nigonto, Nigonto Nataputro hoda to sunno mone hoy. Nigonto jiyon naki ekkore porom ohingsabadi gocchon. Mane emon ki tara iye, paniyano iye guri no han tara, thanda pani no han, hitte thanda paniyano iye guri thebak gurinei, puk juk thebak gurinei, sen puro no han. Ebong loge loge tumi tara jodi jan de oi, hintu aro de oi, phunot sob somoi ekko soron raggo banney thebak. Hitte, pode ade ade pigiri puk juk muri jebak gurinei. Sen mane porom ohingsa tara iye ekkan iye gocchon tara, pek iye gocchon ai, tara se ohingsabadi iye. Te ese nigonto satjon, tarpor aro acelaka honde sigun aro, mane acelaka bolte, ei, tara habor subor no honde, ene bade tumi ebo porjonto agon India, Bharot ebo porjonto sedokkor sonnasi agon, ekkan iye ekkan habor ode, sedokkor agon. Te se aro satto. Tarpor aro ekkan aro mane ui amar rohos pode iye, se pode sa dagi batte mane sedokkor habor pinnon, ekkan habor pinnon, ui damana song to adu song pinnon habor. Iyan se dhoron sonnasi agon. Se dhoron satto sonnasi. Abar poribrajok honde, ei jagattun ui jaga, ui jagattun ui jaga jande, sen aro sattoi. Sen guri 35-jo mone hoi line guri jadon dede. Tara mane, tara iye ui sonnasi olode lamba lamba sul. Tara hi budi bukki gurinei thai. Tarpor dari lamba, sul lamba, iye bereye gurinei, ei se dhoron guri tara mane jadon, hub santo sisto, santo, domoniyo, mane hi hoide, songjoto gurinei, hub tara bajen jadon. Se hi hom bajen, Bhogoban Buddho. Te hotat guri hi gocche, Kosol raja utti darai darai, tar ekkan habor thai de, sochorachor ebo porjonto tar para sada oborot ekkan habetton te ekkan sorone mane edok guri, guri berai, den tengan iyot lamini mane ekka sroddha jani mone nai. Iye unore je mokkini jadon se unore iye bondona guribo. Kosol raja te mo. Hotte, "Bhante, mui Kosol raja, Bhante, mui Kosol raja, Bhante, mui Kosol raja," guri hotte. Hare hotte, ui unore. Ei jara naki satjon jotil, satjon nigonto, satjon ajibak poribrajok, nigonto jadon. Ei sigun hotte, "Bhante, mui Kosol raja, Bhante, mui Kosol raja, Bhante, mui Kosol raja, mui tomare bondona janang," thai guri. Te tar por aro Bhogoban Buddho ecche enei bocche. Bocche Bhogoban Buddho hotte, "Bhante, igun nischit, igun nischit orhot obak. Otoba orhot no oleyo, orhotto margotte protiponno, kisu mane protipada practitioner obak tara." Hi honde? "Bhante, igun obossoi je dhoron guri jadon, je songjoto jadon, nibujji guri jadon, onek jinis ar jadon, etto mane attodomon guri jadon, igun nischit, igun orhot obak, otoba orhotto phol lab guribatte hono kisu iye, tara ekkan practitioners oi paribak." Te Bhogoban Buddho sanot hi olo? Ekkan hub dol hoda mane do hoi pora. Bhogoban Buddho hotte, "Maharaj, ikko manuj baihir sorup, mane baire tara hoda batta loi, baire tara hi dhoronor habor sorup gotton, hi dhoron guri hoda hoya, sola sola gotton, hi dhoron adon, se ni sene se manuj ikko mabi no pare, manuj ikko buji no pare." Te tasa aro tui ekko grihi manuj, poncho kamo bhogi, tar mane tui tor poribar age, tor purosaba agon, tor mok agon, tor rajyo age, tor onek kisu duty age iyot. Tui onek mane luxurious life japon goroj. Tor dokke, toma dokke ei poncho kamo bhogi mane grihi sadharon manje, ete orhot, to ete orhot protiponno, sen janibar kisute sombhob noi. Bhogoban Buddho Kosol raja hotte. Toma dokke sob somoi purosaba loi dola moja guri thiye, ham horoj dola moja guri thiye, rajyo, duty, somaj palan, ini, mane nana kisu dola moja guri thiye manucche, ei orhotto phol se alada bepar, se hub gobir jinis, se at diye se, hi hoide, spiritual jinis. Ta se tumi bujibatte tomatte sombhob noi. Tumi, tomatte seni sombhob noi. Etallai ikko manuj janibatte ole onek kisu dorkar oi, Bhogoban Buddho sanot rajare bujei de. Te se prothom hotte, "Maharaj, ikko manjor sil janibatte, ta character janibatte, ta huddur porjonto songjoto, huddur porjonto tar mane attodomon gocche, tar chitto hub santo danto, silo janibatte ole, tar silo janibatte ole hi laga poribo? Dirghokal tar loi ashroy mishron gora poribo, tar loi lenden gora poribo, tar loi dealings gora poribo. Sekkene ekko manuj gora poribo de, to bondhu sojjon hoda hoda oi, iyan ekkan dol hoda oi. Ikko manuj bujibatte otte, hitte bondhu sojjon oi. I jadonde, iye batte de hoi, igun orhot obakke, otoba orhot no ole igun orhot protipatti, tara ekkan practitioner sobo oi paribakke. Isan hone, iye hone obo dudotte, ikko manjor sil, ikko manjor character, ikko manjor tar atto chitto, ei chitto hi dhoronor, siyen janibatte ole dirghokal ashroy mishron gora pore. Tasara siyen bana bana ashroy mishron guri no obo. Dirghokal ashroy mishron gora pore. Gyanir moto ashroy gora pore. Gyanire jani pare ekmatro. Dirghokal ashroy gora, tar mane dirghokal ashroy gurileyo oggyani jara hi progga iye hom, sigun guri no paro, iye jani no paro. Obossoi sibe gyani lage. Ebong se bepare obogoto tha poribo de, obogoto thele te buji paribakke. Te sa Bhogoban Buddho se iye. Ar ditiyoto otte Bhogoban Buddho otte, "Sangoharena socheyyam veditabbam." Tar mane, ikko manjor porisuddhota, asole sibe te hi orhot na orhot noi, naki tar orhotto phol lab guribatte te iye gore, practice gore ba obosthai age, seko, iye, seko obosthai age. Iyen janibatte otte sangoharena veditabbam. Tar mane tar loi hoda batta dealing gora poribo. Tar loi mane hi hoi, hoda batta di, hoda batta di dealing guri garai iye gora poribo. Se bana bana aro short time noi, hoyek din otte hoyek maj noi, iye long time gora poribo. Long time oi te se manuj jani paribo, jani pariba de. Asole te hi ontor porisuddho na oporisuddho, na ase hojora, na ase kles. Te ugure ugure onek hissu dol jinis dega jai. Ugure ugure manuj dol dol niji niji hoda hon. Ugure ugure manuj onek hissu rong bongo, rong dong dega. Hintu bidire sele biret iye oi pare. Bhogoban Buddho tolate tar porisuddhota huddur janibatte ole dirghokal somoy, dirghokal somoy tattoi hoda batta hoi poribo, lenden gora poribo, sekkene janibatte. Tasara iye, se bepare obogoto tha poribo janibatte, se bepare obogoto tha poribo ebong gyan buddhi hara poribo, sekkene buji paribo, sekkene buji paribo. Te tin nombor hotte Bhogoban Buddho hotte, "Apadasu thamho veditabbam." Mane jokkene apod bipod ebode, manuj jokkene nahi challenge ekkan ebo life-ot, tar huddur moto manosik shokti, adhyattmik shokti age, sekke jani pare pare jokke ekkan apod bipod ebo manuj. Ene manuj bekkun gom, no sale paribak, no, boat, jahaj sale paribak, iye du, sagorot. Hintu jokke naki tumbol jor ebo, jokke naki ghurnijor ebo, sekke buja jai de, manuj huddur porjonto dokkho, huddur porjonto thale, huddur porjonto dealing guri pare. Ene bade juddho bhumit jebar agendi soinikko bir, hintu tar birotto iye oide exposure di, te jokke field-ot lami, juddho bhumit lamibo, huddur porjonto bir, sekke buji paribak de. Iyen amar ubasok bacchiyo age, tara Colonel, ese juddho iye dibar tara horo bai. Te etollai, mane, manjor jokkene ekkan challenge, life-or ekkan challenge ebo, dukko durdosa, durghotona otoba ekkan hi hobo, apod bipod ebo, sekke ta huddur bojor tar iye dojjo gun age, sojjo gun age, buddhi age, buddhir gobirota huddur age, sekke ta buji pare de. Seno gyani moto guri ham gurile tade, gyani moto guri ham guri, Bhogoban Buddho sotte ei gosora de. Ta last-e Bhogoban Buddho hotte, "Sākacchāya paññā veditabbā." Mane, ikko manjor huddur porjonto gyani, huddur porjonto proggaban, huddur porjonto tar gyan buddhir gobirota age, sen janibatte ole, ene bana ugure ugure ekkana ekkana hoda hoi jani pattana. Obossoi janibatte ole hi guribo? Tar loi sakaccha gora poribo, discussion gora poribo, sotto dhormo bepare, ei je tar huddur porjonto kormo, kormo phol bepare, ei hetu prottoy nini, gobir bhabe choturarjo sotto ei bepare onek deeply hoda hoi, sekkene jani ekko manuj bujo pore de. Nohole hi oi, ami hotat guri, hurut guri suddenly ami hi guri, decision-ot ubi, iye, ami Changma-ttun hoide, jemon Bhante ebar hole, ami hurut guri hoide, Bhante jodi ekku hub iye hoide, santo danto guri, tale jot pacche guri tele sok hai di guri tele ami hodat guri iye decision guri di, eban dibo dis orot obo. Amar to hoide ami ete kichu na kichu peyi, ekkan hoi ami ot peyi hoi. Se tara se ba ugure ugure ekka kare de, te icche sutro gun aro tomar te khub important obo, guruttopurno. Hitte Bhogoban Buddho hoide ek guri ugure ugure jani no pare. Dirghokal porjonto asroy nisroy gorar pore, dirghokal porjonto hodabatta hoi pore, dirghokal porjonto tar discussion gora pore, hodabatta hoi pore, tar jokhon age abar bipod ebo sekke hya buji pare, ei beparta asole manuj gyani, pondit, naki asole ugure ugure chas, karon hi hoide imitation arki. Ei pacche Bhogoban Buddho mone hoi, Bhogoban Buddho hotte, "Na vaṇṇarūpena naro sujāno." E manuj ikko janibatte ole ugure ugure sine sei tar rup, tar chehara, tar hodabatta, achar achoron doi jani no pare de. Kisuta kisu bole jani pare, e achar bebohar, hodabatta loi, kintu puropuri jani no pare. Puropuri gome ela jane na. Na vaṇṇarūpena naro sujāno, tomar na vissase ittaradassane. Dekha matro, dekha matro biswas gorana ama gom noi. Seno, ami duri chikko manuj ami dekke, duri chikko thakko biret, ami hoide boro lok oto noi. Tara oi tar kisu kisu gyan age, eta kisu na kisu pare, eta kisu na kisu. Se dhoronor decision loi ami, se dhoronor ami iye guri. Siyan Bhogoban Buddho hotte na. Na vissase ittaradas, manuj ikko dekha matro biswas gorana bela dor noi de, dekha matro dor noi. Orthat susaññatānaṃ hi byañjanena asaññatā lokamimaṃ caranti, ei pittimi orhotto rup sajini, silban onei silbanor rup sajini, ei pittibit tara ese onorhot othoba klesh borito, klesh sohito lamoja gocche manuj khub achar achoron goron idu ei pittibitte. Mane nokol orhottun, nokol orhot, nokol silban, nokol gyani, se manuj orhotto rup dharini, rup dharon gurinei bichoron goron ei pittibit, ei somajot, pittibit ei ama somajot. Ei somajot, ei amar loge igun agon. Onek kichu degi gode, ei bepare hoda hobar bohut. Ta Bhogoban Buddho siyot udahoron der, upoma der te, Buddho kalot rajputro ni oto morot ni kichu kichu tara, iye, hanor dul nai hi hon, hanor dul puri rakte no. Te onek somoy se hanor dulun sorno loi, mane sona loi banan. Ta tui degi gode, siyan madi loi baneye agon, madi loi baneye son, iya, gaccho baneye age. Ta ugure ugure tui jodi se son, iya, han phullore, han phullore tui jodi sonar polish gora jai ugure ugure, dibbe sonar ugure juri. Thik Bhogoban Buddho hotte eno, se dhoronor manuchchune jara silban holonei, silban rup dharon gurinei, orhottoban dokke rup dharon gurinei, ei, se dharon gurinei bichoron goron, manuchchore degan. Se dhoronor igun bele, ei se dhoronor imitation, han phullo dokke. Othoba coin agede, coin, tui se ugure ugure sigun degede, ugure ugure bana sona rong gurile, dile se loha, othoba pitol oye, othoba iya, kichu mullohin iye. Te se dhoronor bele manuchchun, se Bhogoban Buddhor upoma de, se dhoronor manuj. Ta ikkine te Bhogoban Buddhor ei desonan khub iye mone hocche, Kosolor raja. Ta sutro bochonot iye saj oi, Kosol raja khub Bhogoban Buddhor proti khub shraddha dega, iye dega. Dinot dini. Te amar ikkine ei somajje bepare ami jodi hoi di oi, Bhogoban Buddho je hoye manuj ekku bujibatte ole, tar ugure ugure bujana loi iye oi, bujana gom noi. Manuj ekku tar sil loi janibatte sele onek somoy dirghokal porjonto hoda hoi pore, tar loi chorafera gora pore, tar loi discussion gora pore, tar loi hi hoi, hoda batta hone hoi, dayane seno bana gyan buddhi ijeb gurinei ebong obogoto noi, se bepar obogoto noi, te buji pare. Te ei iyeni kene ami bortoman somajot, jodi ami dik dine jodi ami kene Bangladeshot onek mane iye hoi, se bepar hong kena. Hitte ei sutrobo related ta mui mone gorongge, bishes guri amar jot mui bhante guri iyot hongotte sen noi. Otit to otiranjito dorobar somoy. Ekkana ekkana guri doro bujo iyot debak, bon jongot jebak, oto debak. Tarpore to Arahatto to turi gora. Te sidu emon bhabe mane iye oye, ei Arahatto margolabi, hi hobo, Onubuddo, Srabok Buddho, aro hi hi, ei je Sorabikko Arahat, ei Arahat mane emon bhabe procholito oye guribar noi. Isen dukko bisoy ekdigi. Unfortunately, siyen amar iye, somotol Boro Bouddhor moddhe age, ar amar pahari Bouddhor moddhe age. Sil palor osubidha nei, bhabona goror, gyan sadhonar osubidha nei, kintu oti otironjito gurinei, otironjito bhattane je dhormo nicche ulot palot oi jagoi de. Emon bhabe hitte sini oi jagoi, onek somoy sini bana bana bhante guri dine noi. Dayokkunor chahida onujayi. Onek somoy degede se adamot bhante guri agon. No heye heno pan, dur digi bade onek somoy siman gome dale heno pai. Siman gome dale nei. Tare iye, hi hor, besara tara hana, hana. Indi sara iyen nei, pani nei, ubon nei. Iye, somadan manuchunore mora mrittu ja, apode bipode ja, sugo duge ja. Digi bade onek somoy dayokkune se hi manot sabun no dibak, se bhante guri sabun no dibak. Khub santo te gome dale thago, kintu khub sohoj sorol bhante. Kintu digi bade ekku manuj jodi Arahatto dibak, iyo dibak, nana title dibak, picchendi Srabok Buddho, Arahat Buddho dibak, sil dibak koi. Ui iya hoi bara bara bara. Je gachchani boli guru de, se gachchani pani dalon de, se dhoronor ekkan iya age amar. Sini ajol amar correction gora hulo bili mone gorong amar ei Changma somajot je dhoronor iye, iye jagoi. Te emon bhabe tini emon porjayot jeye dhormoan, somalochona gorana uchit tini, tini somalochona gorana uchit, emon sara dhormo uchit, itte bhul hijebe jagoi, onek hittebe itte manuchunor jiyen noi, jiyen age Bhogoban Buddho desona ore siyen noi, ikko bana dekho ikko iye donde, iye do, Bangladesh do, Bangladeshi Bouddhoder ekmatro Arahat, hi nang monane, Omuk Bhikkhu. Ei so henge bujar goi. Bangladeshi Bouddhoder bele ekmatro iye, Arahat Srabok, Arahat Omuk Bhikkhu guri. Te ini ekkore tara Facebook-ot don, ini ekkore tara iye guri don, banner banan, signboard banan, bani di goron, advertisement. Ini asole dhormor moddhe khoti oi. Jemnaki prokrito sil palai, prokrito silban sibe se dor no gore. Se Buddhore sroddha gore, Buddhore opoman no gore. Se Buddhore opoman gora na oi dide. Jai hok, ini onek bebasta hogel onek somoy muiyo somalochona gora he, tara se bepare iye, iye no mane kichu jar goi. Ta iye onek ta bishesh guri amar monot ragana, monot ragebong. Ei Kosol raja tuma, ei Kosol raja je Bhogoban Buddhore iye bepar hoye, se ekkana iye hono, ekkan mui puri pellong, ekkan hono. Te Bhogoban Buddho hi hoi hijeni, iye, Bhogoban Buddho jokke hor, ikku manuj sil janibatte ole ani laibo. Tar Buddho Buddho adhodik shokti age, manujo shokti sil janibatte ole, iye dhoronor, iye dhoronor gora puribo. Se jokke Bhogoban Buddho hoye, te Kosol raja hotte, ekkore Acharya Bibhag bhante, ekkore khub odbhut, tui sangadik iye geni